Avi e rong shvngka tashì nøng we vpø̄ we peme nvm chvngli shvngbe ka svng pamra. Dini dika shishvn lamdang nø seng nø dvshvng mvyønge. Angsap nvng angshi svng ziku lang shvla we kangkashi jehing kadi dang tvti tvlem lam iye. Angsap lang shvla we dang ti shvla nvng nvm mui zvng nø ashøm gaw ti gaw bøn hø køt dvbat nò nø e a o dvgap zvng nø adan ke we zayang ban ne. Ani angsap svng azøp nø angti svng e a o dvgap shvyø ta al we yoga ban yung ri svng dvshvro e. Shøm angsap svng azøp nø shøm pvnvm we i gø agori we svng dvban lon nò e. Abi kanka sap angti svng baka shi nvng nahi o nø e a o kat bvshøn gang we atwa yoga svng dvban nò e. Pvngwa zayang dvjang svng dang ngò we nvnggun al we mvtaq angshi azap nø lunshi we angti taq keni gø angchana bøn we dvja dø lun tukwe gø dvban lun nò e. Akyu agi i ke we dvma taq angsap azøp nø dvsi we i tsøp nø angti i za a we i a we i gø ban ne. Angshi zømdang we dang ti kangka jehing kadi dvchoq svng long taq hi nø zashì we i gø shvrung gang we yoga amange. Ani kangka angti svng so i ashu nø a we i gø langcha taq bønshao we pvwa dvja svng gø ban lon nò e. Ara nø kwati svmaq nvng ashu nø e a o we i gø yepyan yoga gø ban ne. Ashøm angshi agu angti svng svmi taq shvløm nø e za o dvgap hisi oisi gang nø za we svng gø ban ne. Akat talon nøng we shvngka nø kangkashi angsap nvng angshi svng ziku lang shvla we dang svng talon bøsha we iye. Eta nø nvnggun eziya nøng we shvngbe ka svng gvza o a.